Soroti Junior Eagles nes kaŋin karu itolosenene amunyelet kanu akapanakin idwe abongor osomeroi. Michael Erebu etegearan atukot naka Soroti Eagles Academy ŋes ebala ebe ainapeta nu amunyelet kaŋin nes erai eipone ediope loda elosikintere aisiyalamikin idwe luda lem itolosete aiyeŋ. Eyauni idwe ikar 18 kwap, 15 kwap, 13 kwap, kede 10 kwap. Ducu ducu inainikini iboro ludidik, ikalamun, akwaras nukes abongor osomero, kede bobo erai na inakini idwe time, opportunity na abolia. Tiani lapudata tai during holidays, einakini kes opportunity ajaut ne, kede mukese emunaros. Idwe lu ikar 12, 14, keda 17, kesi epote ailaŋilaŋ amunyelet adoketa kec. Jesse Opira, abolan loko Soroti Junior Eagles, adoketait na ikar 12, ŋesi iyuunit ebe etimu ke ŋesi ebuni aitelekar eikopo lo atamukana. Best players lo Junior Eagles. Ebuni isio apedor ayaŋar eikopo ŋon narai abongokin osomero. Ebolasinei ŋun kere ibeit isio apedor. Yailem situkonor ane ejaas training. Auta keda agogoŋ na adumun ematch. Elipakina ejaas auriak, koto si auriak kocam idwe alosite training. Simaya Kentuma, idiopet kotoma idwe lu pesur luda itolosete abolia ŋin, ŋesi ilipit idwe lu pesur alomar kosodete aitolot amunyelet. We are always prepared, we'll be here for coaching, and let me hope we'll also grow up one day to be like the other players which represent Teso. And I pray that all parents could allow their children to come for coaching. It is good and it makes the child feel free. We are only two girls, but even other girls also can come because football is for enjoyment. It's not saying that other people can play and others cannot play. You can all play at the same time and have fun. Daniel Emaru, etutoron loko Soroti Junior Eagles, nesi ejamun ebe amunyelet ŋin, nesi da ebuni aimorikikin idwe. Eŋo ajokis ne idwe abunale, eyauni epaperone. Na iyarei, ajokuna anu akec aijar. Alakanara aimorikikin, obuni jo apedori kesi aitopolor akec italanta. Otoma apak na uriana ajei kes aiyeŋ, eriŋa kes abongor osomero. Ailipakin ajas auriak agaŋata auriak ikinyo idwe otoma aboliasio nu, aitopol kesi kere akec italanta. Sodi iŋarakisi kesi idwe da adumun ainapeta nu aboliasio. Soroti Junior Eagles nes ber ediopet kotoma orioŋeta luda igaŋito aboliasio nu idwe. Gabriel Esiku kanuka TV East, koibuga Soroti.